မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈမီးတင်းၶၢဝ်ႇ လွင်ႈၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ပေႃႉထုပ်ႉၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP လႄႈ သိမ်းပႃးၵွင်ႈပွတ်း SSPP တီႈၼႂ်းပွႆးၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈလွင်ႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ TNLA ၺွပ်းပႅတ်ႈၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP လႄႈ ဢၢင်ႈဢဝ်မၢၵ်ႇပွမ်းပွႆႇသႂ်ႇၼႂ်းၵႃး ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇၼႂ်းၶၢဝ်ႇဢွၼ်တၢင်းသုတ်း။ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA လၢႆလၢႆၵေႃႉ ပေႃႉထုပ်ႉၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP တီႈၼႂ်းပွႆးၼမ်ႉဢုၼ်ႇ JN ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၼႂ်းၶမ်ႈထီႉသွင်ၼၼ်ႉလႄႈ သိမ်းပႃးပႅတ်ႈၵွင်ႈပွတ်းလႄႈ ငိုၼ်းတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ လႆႈပဵၼ်ၵႂႃႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ လိူၼ်ၸဵင်လွင်ႈ 3 ၶမ်ႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ထီႉ 12 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်း 10 မူင်းပၢႆ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA လၢႆလၢႆၵေႃႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းပွႆးၸွမ်းၵၼ်သေ ၵႂႃႇထူပ်းၺႃး ၸုမ်းသိုၵ်း SSPP တီႈၼႂ်းပွႆးၶမ်ႈထီႉသွင်ၼၼ်ႉ လႆႈႁၼ်သိုၵ်း SSPP ၽၵ်းၵွင်ႈပွတ်းၸပ်းဢႅဝ်လႄႈ ၼုင်ႈၶူဝ်းသိုၵ်း ဢၼ်ပႃးမိၵ်ႈမၢႆ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၼၼ်ႉသေ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်လႄႈ ၸင်ႇႁူမ်ႈၵၼ်သေ ပေႃႉထုပ်ႉပၼ် ၸုမ်းသိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းသိုၵ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးလႆႈတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်းလႄႈ သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇလုၵ်ႉလႆႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ တႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ၺႃးတိၼ်ပိတ်ႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉႁႅင်းၼႃႇလႄႈ သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇလုၵ်ႉလႆႈ။ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉ ၼင်ႈၶုပ်ႉဝႆႈၵၼ်ႇတေႃးသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢမ်ႇယွမ်းပွႆႇပႅတ်ႈလႄႈ ၸွမ်းသိုပ်ႇဢဝ်တိၼ်ပိတ်ႉ ဢမ်ႇထၢတ်ႇဢမ်ႇဝၢႆး။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ပူတ်းဢဝ်ၵွင်ႈပွတ်းၶႃသွင်ၵေႃႉ သိမ်းပႅတ်ႈထႅင်ႈ ပႃးငိုၼ်းဢၼ်ၶႃသွင်ၵေႃႉပႃးၵႂႃႇလႄႇပွႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ မတ်ႉဢဝ်ၵႂႃႇဝႆႉတီႈႁူင်းပလိၵ်ႈၵူဝ်းၵၢင်ႉ တီႈဝၢၼ်ႈၼွင်ဝွၼ်ၼႆၶႃႈ။ တီႈၼႂ်းပွႆး JN ၼမ်ႉဢုၼ်ႇၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉမီးပၢင်တေႃႇလွင်းလႄႈ သိုၵ်း SSPP သမ်ႉၼုင်ႈၶူဝ်းသိုၵ်း ၽၵ်းၵွင်ႈပွတ်း ၸွမ်းၵႄႈၼႂ်းပွႆးသေ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉသမ်ႉ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈဝႆႉ။ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ် လွင်ႈလႆႈထူပ်းႁၼ် SSPP ၼုင်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းတဵမ်ၸုမ်ႇသေယဝ်ႉ ပႃးၵွင်ႈပွတ်းၵႂႃႇ ထဝ်ႈႁွၼ်ႇထဝ်ႈၶိုၼ်း တီႈၼႂ်းပွႆး။ ၽွင်းမိူဝ်ႈသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ပိတ်ႉပေႃႉသိုၵ်း SSPP ပေႃးၵိင်ႈၵူမ်ႈၵိင်ႈငမ်ယူႇၼၼ်ႉ ၸိူဝ်းပဵၼ်ၸဝ်ႈသႅင်ႇၸဝ်ႈလၢၼ်ႉၵေႃႈ တူၵ်းၸႂ်သေ ဢွၼ်ၵၼ်သိမ်းသႅင်ႇတၢင်းၶၢႆမူတ်း။ ပႆႇထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်း 12 မူင်းၵေႃႈ ပွႆးသမ်ႉပေႃးယဵၼ်ဝႆႉယဝ်ႉ။ ၽိူဝ်ႇထိုင်ၵၢင်ၼႂ် 2 မူင်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသႅင်ႇတၢင်းၶၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မိူဝ်းပႅတ်ႈမူတ်း ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း။ လွင်ႈပိူင်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၽၢႆႇၵေႃႇမတီႇငဝ်ႈငုၼ်းဝၢၼ်ႈႁႆး တေၵႄႈပၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆးသွင်ၵေႃႉ ဢၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တီႉမတ်ႉၵႂႃႇဝႆႉတီႈၼွင်ဝွၼ်ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇပႃးလွတ်ႈဢွၵ်ႇၶိုၼ်းၼႆၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁူႉၸွမ်း။ လွင်ႈၼႆႉ လီမႆႈၸႂ်ၸွမ်း သိုၵ်းႁၢၼ်သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ တႄႉတႄႉယူႇၶႃႈ။ ထႅင်ႈၽၢႆႇတၢင်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ TNLA ၺွပ်းပႅတ်ႈၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP လႄႈ ဢၢင်ႈဢဝ်မၢၵ်ႇပွမ်းပွႆႇသႂ်ႇၼႂ်းၵႃး။ ၸုမ်းသိုၵ်း SSPP မီးႁႅင်းသိုၵ်းဢမ်ႇထိုင်ပၢၵ်ႇ ဢၼ်တူင်ႉၼိုင်ပွတ်းတီႈၼႂ်းဢိူင်ႇပၢင်မၢၵ်ႇမိုဝ်း၊ ဢိူင်ႇပၢင်ၸၢမ်၊ ဢိူင်ႇတေႃႉသၢင်ႇ၊ ဢိူင်ႇၵၢင်ႉၵၢင်၊ ဢိူင်ႇၸၢင်ႉႁိူၼ်း ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းလူင်၊ ၸိုင်ႈၵိင်ႇၽႄ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ ဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းၸုမ်းသိုၵ်း TNLA လႄႈ လႆႈထုၵ်ႇၺႃးၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ TNLA ၵူတ်ႇထတ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇပႃး ၸွမ်းလၢၼ်ႇသေ ၺွပ်းဝႆႉပႅတ်ႈၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP ပႅတ်ႇၵေႃႉ။ မိူဝ်ႈႁၢင်လိူၼ် လိူၼ်ထီႉ 10 ပီ 2025 ၼၼ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ၶီႇၵႃးသေ လုၵ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇ ၵႂႃႇႁႃသိုဝ်ႉၶူဝ်းတီႈၵျွၵ်ႉမႄး ၵႂႃႇၺႃးလၢၼ်ႇၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ TNLA တီႈဝၢၼ်ႈပၢင်ၸၢမ် တီႈတၢင်းသၢမ်ယႅၵ်ႈၵႂႃႇတေႃႉသၢင်ႇ။ ၵူၼ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ ဢၼ်တင်ႈလၢၼ်ႇတီႈဝၢၼ်ႈပၢင်ၸၢမ်ၼၼ်ႉ ပႂ်ႉၵူတ်ႇထတ်းၵႃးသိုၵ်း SSPP ၶဝ်လႄႈ မီးၵူၼ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၵေႃႉၼိုင်ႈ ၸႂ်လမ် ယွၼ်ႉဝႃႈ လႆႈထွႆဢွၵ်ႇပိုၼ်ႉတီႈ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၼႆႉ ပႃးယွၼ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ပိုတ်ႇပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁႂ်ႈပေႃးထူဝ်းသိုၵ်းလႆႈငၢႆႈငၢႆႈလူမ်လူမ်။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ထၢမ်ဢဝ်မၢၵ်ႇပွမ်းပွႆႇသႂ်ႇၵႃးသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ဢၼ်မီးၵူၼ်းၶီႇမၼ်းပႅတ်ႇၵေႃႉ။ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းပၼ်သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ၶၢမ်ႈလၢၼ်ႇ ၶိုၼ်းတီႉၺွပ်းပတ်ႉၸွၵ်းပႅတ်ႈတင်းပႅတ်ႇၵေႃႉ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ႁူႉဝႃႈ ၵူၼ်းၶဝ်ၺႃးသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ မတ်ႉပႅတ်ႈတီႈလၢၼ်ႇဝၢၼ်ႈပၢင်ၸၢမ်ယဝ်ႉလႄႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ၶိုၼ်းႁႅၼ်းသိုၵ်းၵႂႃႇမတ်ႉဢဝ်သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ လႆႈၸွမ်းတၢင်းသွင်ၵေႃႉ။ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၵေႃႈ ႁႅၼ်းသိုၵ်းပႃးၵွင်ႈၸေးမိုဝ်းသေ ၵႂႃႇၸူးသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၵမ်းလဵဝ်လႄႈ ၵႂႃႇၸႂ်ႉပွႆႇမၼ်းၶိုၼ်း ၵူၼ်းၵမ်းလဵဝ်။ တၢင်းၽၢႆႇၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝႃႈတီႈသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ သူၺွပ်းၵူၼ်းႁဝ်းဝႆႉပႅတ်ႇၵေႃႉ ႁဝ်းလႅၵ်ႈၵၼ်ၶိုၼ်း ဝႃႈၼႆသေတႃႉ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ TNLA တွပ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းသိုၵ်းသူပႅတ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈယႃႈမဝ်းၵမ်လႄႈ ႁဝ်းၸင်ႇတီႉၺွပ်းဝႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပွႆႇပၼ်လႆႈၶိုၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးႁႅင်းပဵင်းပေႃး တႃႇတေတေႃႇသူႈၶိုၼ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလႄႈ လႆႈပွႆႇပၼ်ၶိုၼ်း ၵူၼ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆတင်းသွင်ၵေႃႉ ဢၼ်လႆႈတီႉၺွပ်းမႃးၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ထိုင်မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ထီႉ 12 ပီ 2025 ၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ပႅတ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆမတ်ႉသႂ်ႇၶွၵ်ႈဝႆႉတီႈလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ လိပ်းႁိုဝ်တၢႆႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပႆႇငိၼ်းဝႃႈႁိုဝ်၊ ဢမ်ႇပႆႇပွႆႇႁႂ်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းတီႈတပ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းတေႃႉသၢင်ႇလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ပွတ်းတၢင်းၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP မီးၵူၼ်းသိုၵ်း 50 ထိုင် 60 ၼႆႉၵူၺ်း၊ ပေႃးပႃးမူႉထၢမ်းၶဝ်ၼႆၵေႃႈ တင်းမူတ်းတမ်ႉဢမ်ႇမီးထိုင်ပၢၵ်ႇၵေႃႉ။ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ တေမီးႁႅင်းသိုၵ်း 200 ပၢႆၼႆၶႃႈဢေႃႈ ပွတ်းတၢင်းၼႆႉ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ၶဝ်ၽႄၵၼ်တူင်ႉၼိုင် ပေႃးဝႃႈသဵင်ၵွင်ႈတႅၵ်ႇၼႂ်းတူင်ႇၼႆႉတႄႉ တူၵ်းလွၵ်းၶဝ်ၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်တေၶၢမ်ႈလၢၼ်ႇသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၼႆတႄႉ ၵမ်ႈၼမ်ၶဝ်တေဢမ်ႇလႆႈပႃးၵွင်ႈသေၶၢမ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၶၢမ်ႈလၢၼ်ႇသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်တႄႉ သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆပႃးၵွင်ႈၵႂႃႇၵႂႃႇမႃးမႃး ဢမ်ႇသၢင်ႈၵိၼ်သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်သင်။ သိုၵ်းတႆးႁဝ်း ငႅမ်ႉၶူၺ်ႈပႅတ်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ၊ ပိူၼ်ႈပဵၼ်သိုၵ်း ႁဝ်းပဵၼ်သိုၵ်း၊ ပိူၼ်ႈတမ်ႉဢမ်ႇမၢတ်ႈ ႁဝ်းပဵၼ်သိုၵ်းလႄႈ ဢမ်ႇသၢင်ႈၵိၼ်ႁဝ်းလူးၵွၼ်ႇ ဝႃႈၼႆ။ တီႈဝၢၼ်ႈတေႃႉသၢင်ႇ ဝၢၼ်ႈႁူးသူၼ် ဝၢၼ်ႈတူၼ်ႈႁိူၵ်ႇ ဝၢၼ်ႈၼႅမ်းသႆး ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁိူၼ်းၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်ပၢႆႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်း TNLA ၶဝ် ၵဵၵ်ႈႁိူၼ်းလင်လႂ်ၵေႃႈ ယူႇသဝ်းၵႂႃႇ၊ ၶိုၼ်းႁွင်ႉဢဝ်မႃးထႅင်ႈ ၶိူဝ်းၵူၼ်းလွႆၶဝ် ၵႂႃႇယူႇထၢင်ႇၵိၼ်သဝ်းဝႆႉ တီႈၼႂ်းႁိူၼ်းပိူၼ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ႁူႉႁၼ်ၸွမ်းလႄႈ ဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈတၵ်ႉသဵင်သင်ၸွမ်း။ ၶဝ်ႈၼႂ်းၼႃးဢၼ်လႆႈမႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းၶၢႆဢွၵ်ႇၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈလႄႈ ၶၢႆပၼ်ၵူၼ်းတၢင်ႇတီႈၼႆ တေလႆႈငိုၼ်းၼိုင်ႈထူင် 90,000 ပျႃး။ ၵူၺ်းၼႃႇ သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ တဵၵ်းသိုဝ်ႉၼိုင်ႈထူင် 60,000 ပျႃးသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆး လႆႈတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇထႅင်ႈ။ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸွႆႈၵႄႈလိတ်ႈပၼ်လႆႈ။ လွင်ႈဢၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်တေႃႇသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ယွၼ်ႉဝႃႈ ၽွင်းမိူဝ်ႈသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ပိင်ႇလႄႈ ပွတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉမီးၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ၸႂ်ယႂ်ႇႁႄႉတၢင်းပၼ်သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ ႁႂ်ႈသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ႁႄႉတၢင်း ဢမ်ႇပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ထူဝ်းသိုၵ်းၸူးသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆလႆႈငၢႆႈငၢႆႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP လႆႈတူၵ်းလူင်းၵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ဢမ်ႇႁူႉ ၶိုၼ်းႁႅၼ်းၶူဝ်းပၢႆႈဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ပိင်ႇလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈထူဝ်းၶဝ်ႈၸူးသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆလႆႈငၢႆႈငၢႆႈငႅမ်ႈငႅမ်ႈသေ တိုၵ်းလိုပ်ႈဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ပိင်ႇ။ ၽွင်းပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆၵေႃႈ တၢႆၼမ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်လွင်ႈၸႂ်ဢမ်ႇလီသမ်ႉ ၼၢင်းယိင်းသၢဝ်လႄႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်း ဢႃႇယု 10 ပၢႆ လႆႈထုၵ်ႇၺႃးၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တဵၵ်းၵၼ်ႉၸၼ်လူလၢႆ ၸွမ်းၼႂ်းႁိူၼ်း ဢၼ်ၵမ်ႈပေႃးဢမ်ႇလႆႈသေယဝ်ႉ ၶိုၼ်းယိုဝ်းတၢႆပႅတ်ႈသၢဝ်ဢွၼ်ႇတႆးတင်းသွင်ၵေႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသိုၵ်း SSPP ဢၼ်ပဵၼ်ဢူၺ်းလီၵၼ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸွႆႈထႅမ်သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆလႄႈ သမ်ႉယၢမ်ႈလႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၵျွၵ်ႉမႄး သီႇပေႃႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽူႈမီးၸၼ်ႉသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ တၢႆမွၵ်ႈသၢမ်ၵေႃႉ။ ယွၼ်ႉလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈပႃးလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်ၼိူဝ်ၸုမ်းသိုၵ်း SSPP သေ ၸင်ႇလႆႈၵႆႉမီးပၼ်ႁႃၵၼ် တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်။ မိူဝ်ႈလဵဝ် သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ ၵႂႃႇပႂ်ႉတၢင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ထၢင်ႇဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေလုၵ်ႉၵျွၵ်ႉမႄး ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းတၢင်ႉ လွႆၵူင်း ပၢင်ၵွၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၵူၺ်းၼႃႇ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇၵႂႃႇတၢင်းဢၼ်သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ ပႂ်ႉတတ်းတၢင်းၼၼ်ႉလႄႈ သမ်ႉလုၵ်ႉတၢင်းၼွင်ၶဵဝ် ၵႂႃႇတၢင်းၵေႃပၢဝ် ပၢင်ဝူဝ်း။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်းသိုၵ်းလွႆ တေၸၢင်ႈၽႃႇၺႃးၵၼ်လႄႈ ယိုဝ်းၵၼ်ထႅင်ႈယူႇၼႆၶႃႈ။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းလူင်ၼၼ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ၵဵပ်းသိုၵ်းၼမ်ႁႅင်းဝႆႉလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶၢင်းၵၼ် သမ်ႉပဵၼ်ၶၢဝ်းလူဝ်ႇဢဝ် ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တင်ႈတႄႇဢဝ်ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၢၼ်ႈၵွင်းဝွင်း ဢိူင်ႇတေႃႉသၢင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းလူင် ၵိင်ႇၽႄၵျွၵ်ႉမႄး ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇ 75 ၵေႃႉလႄႈ လႆႈဝႃႈၼမ်ႁႅင်းတႄႉတႄႉ။ တီႈဝၢၼ်ႈၵွင်းဝွင်းၼႆႉ မီးလင်ႁိူၼ်းတမ်ႈပၢၵ်ႇလင်လႄႈ ႁိူၼ်းၸိူဝ်းမီးလုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉလဵဝ်ၵေႃႈလီ ႁိူၼ်းမီးလုၵ်ႈၸၢႆးသွၼ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ႁွင်ႉၵဵပ်းမူတ်း။ ယွၼ်ႉလွင်ႈတၢင်းသင်သေ ထိုင်တီႈလႆႈၵဵပ်းပဵၼ် 75 ၵေႃႉၼႆၼၼ်ႉ ၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP ဢမ်ႇယွမ်းသပ်းလႅင်းၼႄ လၢႆးႁူဝ်ယွႆႈမၼ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵၢၼ်ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း လင်ႁိူၼ်းမီး 60 လင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ၵဵပ်းသိုၵ်းမွၵ်ႈ ႁႃႈၵေႃႉထိုင်ႁူၵ်းၵေႃႉၼႆၵူၺ်း။ ပွၵ်ႈၼႆႉ လႆႈဝႃႈၵဵပ်းၼမ်ႁႅင်းဝႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈၶၢဝ်ႇသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉၸွမ်းၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ လွင်ႈမိူၵ်ႈမႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇၼႂ်းႁူင်းယႃသေ မီးၵူၼ်းမိူင်းလႆႈတၢႆ 30 ပၢႆ မၢတ်ႇၸဵပ်း 58 ၵေႃႉၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်း 9 မူင်းပၢႆ ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၵႂႃႇပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇတီႈႁူင်းယႃဝဵင်းမျွၵ်ႉဢူး မိူင်းရၶႅင်ႇသေ မီးမေႃယႃလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇ 33 ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းမွၵ်ႈ 58 ၵေႃႉ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 12 ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ BBC ၶဝ်လၢတ်ႈၵႂႃႇဝႃႈ ၵူၼ်းတၢႆၼၼ်ႉ ၽိူမ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈယဝ်ႉဝႃႈၼႆ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၵူဝ်ႇဝေႇႁိၼ်ႇဢွင်ႇ ၵူၼ်းၸွႆႈထႅမ်ၼႂ်းမိူင်းရၶႅင်ႇ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ BBC ၵႂႃႇဝႃႈ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇတီႈႁူင်းယႃၼႆႉသေ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်ႁႄလႄႈ ပၢႆႈၽၢတ်ႇၵႂႃႇၵေႃႉတီႈၵေႃႉတၢင်းဝႆႉ။ လွင်ႈၵဵပ်းသၢႆမၢႆၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းတၢႆၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉမိူၼ်ၵၼ်။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းလူႉတၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မၢင်ၸိူဝ်းပဵၼ်ၽႂ် ယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ လွင်ႈၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းတၢႆၼၼ်ႉၵေႃႈ တေၸၢင်ႈတိူဝ်းၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈယူႇၼႆ လၢမ်းၶၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈႁူင်းယႃဝဵင်းမျွၵ်ႉဢူးၼႆႉ မီးမေႃယႃ မီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလဵၵ်ႉ မီးၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵႂႃႇယူတ်းယႃတူဝ်တင်းၼမ်။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ လႆႈၼွၼ်းလိုဝ်ႈတီႈႁူင်းယႃ၊ မၢင်ၸိူဝ်းၵႂႃႇၼွၼ်းပႂ်ႉပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ဢၼ်လႆႈၼွၼ်းတီႈႁူင်းယႃသေ လႆႈထုၵ်ႇၺႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၵႂႃႇပွႆႇမၢၵ်ႇ ဢၼ်မီးၼမ်ႉၼၵ်း 500 ပွင်ႇ သွင်လုၵ်ႈၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇတီႈႁူင်းယႃၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလၢတ်ႈသင်ၸွမ်း။ ႁူင်းယႃဝဵင်းမျွၵ်ႉဢူးၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၸုမ်းသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၶဝ်ႈယူတ်းယႃတူဝ်လႄႈ ၸင်ႇလႆႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၵႂႃႇပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 7 မူင်းပၢႆၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၵႂႃႇပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇထႅင်ႈ တီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈငႄႈလူင်းၸူႉ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉၽိဝ်ႇ တိူဝ်ႉၺႃးၵူၼ်းမိူင်းပႅတ်ႇၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်း 10 ၵေႃႉ၊ ပႅတ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸုမ်းသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၼႆႉ ၶဝ်ႈပႃးၼႂ်းၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း 1027 မိူဝ်ႈၼႂ်းပီ 2023 ဢၼ်မီးၸုမ်းဢူၺ်းလီ AA၊ MNDAA၊ သိုၵ်းၵူၼ်းလွႆ TNLA ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၼႂ်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇလႄႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA တင်း TNLA လႆႈလွင်ႈပွင်ႇၸႂ်တီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေ ၵိုတ်းတိုၵ်းပႅတ်ႈၸုမ်းသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 12 ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းထိုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။